นี้ ผมป้อหนานตัน ดวงมณี อายุ 70 ปี๋ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพระไตรปิฎกเล่มตี้ 4 เรื่องทสุตตรสูตร ผูกตี้ 3 ต่อไป ฉะนั้น ขอเจิญบรรดาผู้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาตังหลาย สดับรับฟังพระธรรมเทศนาได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลำดับธรรมเทศนามาเถิงทสุตตรสูตรผูกถ้วนสาม อันพระมหาสารีบุตรเถรเจ้าได้กล่าวจี้มีกำลำดาเถิงธรรมแปดประก๋าน ดังมีไปหน้านี้แล อัฏฐะธัมมาพะหุการาเป็นต้น อันว่าธรรมแปดประก๋านนี้ อุปการะมาก ธรรมแปดประก๋านควรกำหนดรู้แล ตังถ้าธรรมตังแปดอันควรละ และธรรมตังแปดอันเป็นไปในส่วนตังเสื่อม ธรรมตังแปดอันเป็นไป ในส่วนข้างหื้อจ๋ำเริญ ธรรมตังแปดอันรู้ได้ยาก และธรรมตังแปดอันควรหื้อเกิดขึ้น และธรรมตังแปดอันควรรู้ยิ่ง และธรรมตังแปดอันควรกระทำหื้อแจ้งแล ดูราต้านตังหลาย ธรรมตังแปดประก๋านอันมี อุปการะเป็นอันใด ได้แก่เหตุแปดนั้นแล ปัจจัยแปดย่อมเป็นไปเปื้อความได้ปัญญา อันเป็นของเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ตี้ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป ความในไพบู ลย์ ความเจริญ ความบริบูรณ์ และความมีแห่งปัญญาตี้ได้ และอันหนึ่ง ภิกขุอันใดอาศัยซึ่งพระพุทธเจ้า หรือสหพรหมจารีผู้ควรแก่การเป็นครูรูปใด รูปหนึ่งเข้าไปตั้งไว้ซึ่งหิริ และโอตตัปปะ ความรักคารวะ คบย้ำแยงในต้านนั้นแล้ว ย่อมเข้าไปหาต้านบ่ขาด ตริแสงถามซึ่งต้านว่า ข้อนี้เป็นอย่างใด จะดังอย่างใด ต้านตังหลายเหล่านั้นเปิ้นย่อมอู้ปู้สั่งสอนในอันตี้เกิกบัง หื้อแจ้งจักกั๋นต๋ามอันยาก หื้ออันหื้อง่าย บรรเตาเสียในธรรม อันเป็นตี้ตั้งแห่งความสรังสังกาตังหลาย และประก๋านหนึ่ง อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยอันอย่างหนึ่ง อันเป็นไปเปื้อความได้ปัญญาเบื้องเก๊าแห่งพรหมจรรย์ตี้ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป ความเปื้อเจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาตี้ได้แล้ว ภิกขุนั้นแล ได้ฟังธรรมนั้นแล้ว ย่อมยังความหลีกออกสองประก๋า น คือว่าเถิงพร้อม คือว่าความหลีกออกโดยกาย และความหลีกออกโดยจิต อันนี้ก็เป็นปัจจัยอันนี้ตี้สาม อันเป็นไปเปื้อความได้ปัญญา อันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ตี้ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป เปื้อความมีบริบูรณาแห่งปัญญาตี้ได้ และแถมข้อหนึ่ง ภิกขุผู้มีศีลสำรวมในปาติโมกขสังวร เถิงพร้อมโดยอาจาระโคจระ หันภัยใน โต้ษ แม้นว่าผู้มีประมาณน้อย สมาตาน ศึกษาอยู่ในสิกขาบทตังหลาย อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อตี้สี่ อันเป็นไปเปื้อความได้ปัญญา เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ตี้ ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป เปื้อความบริบูรณาแก่ปัญญาตี้ได้แล้ว แถมข้อนึ่ง ภิกขุผู้เป๋นผู้มีสุตตะมาก ทรงไว้เซิ่งสูตรสังโฆ สั่งสมไว้เปื้อสู่เซิ่งสูตรธรรมตังหลายอันงามในเบื้องต้ งามในท่ามกลาง งามในตี้สุด ได้ประกาศพรหมจรรย์พร้อมตังอัตถะพยัญชนะบริบูรณ์ ก็สิ้นเถิงเซิ่งภิกขุนั้นได้สดับรับฟังแล้ว ทรงจ๋ำไว้คล่องปาก โดยจะโดยพิจาร ณาโดยใจ๋ แทงตลอดโดยมีความหัน อันนี้เป๋นเหตุเป๋นปัจจัยข้อนึ่ง เป๋นไปเปื้อความได้ปัญญา อันเป๋นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ตี้ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป เปื้อความเจ ริญและบริบูรณาแห่งปัญญา ปัญญาตี้ได้แล้ว อันนึ่ง ภิกขุเป๋นผู้ปรารภความเปียรเปื้อกุศลธรรม เปื้อเถิงพร้อมแห่งกุศลธรรม เป๋นผู้มีก๋ำลัง มีความบากบั่นมั่นคง บ่ทอดธุระในกุศลธรรมตังหลาย อันนี้เป๋นปัจจัยข้อนึ่ง และเป๋นไป เปื้อความได้ปัญญา เป๋นไปเป๋นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ตี้ยังบ่ได้ เปื้อความมียิ่งขึ้นไป เปื้อความจ๋ำเริญบริบูรณาแห่งปัญญา ปัญญาตี้ได้แล้ว แถมข้อนึ่ง ภิกขุผู้มีสติประกอบโดยส ติ เป๋นเครื่องรักษาตั๋วอันยอด ระลึกเถิง ตามระลึกเถิงในสิ่งตี้ได้กระทำ กำตี้ได้อู้และแลไว้แล้ว แลแม่นว่าตี้สุดหากเมินนาน อันนี้เป๋นเหตุเป๋นปัจจัยข้อนึ่ง เป๋นไป เปื้อความหื้อได้ปัญญา เป๋นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ตี้บ่ได้ เปื้อความหื้อมียิ่งขึ้นไป เปื้อความจ๋ำเริญบริบูรณาแห่งปัญญา ปัญญาตี้ได้แล้ว ข้อนึ่ง แถมภิกขุเป๋นผู้พิ จารณาเซิ่งความเกิดดับในอุปาทานขันธ์ตังห้า อยู่ว่าดังนี้ คือว่ารูป ดังนี้ คือว่าความเกิดแห่งรูป ดังนี้ คือว่าความดับแห่งรูป ดังนี้ เวทนา ดังนี้ คือว่าความเกิดแห่งเวทนา ดังนี้ อันว่าความดับแห่งเวทนา ดังนี้ คือว่าสัญญา ดังนี้ ความเกิดแห่งสัญญา ดังนี้ ความดับแห่งสัญญา ดังนี้ คือว่าสังขาร ดังนี้ คือว่าความเกิดแห่งสังขาร ดังนี้ คือว่าความดับแห่งสังขา ร ดังนี้ วิญญาณ ดังนี้ ความเกิดแห่งวิญญาณ ดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณ อันนี้เป๋นเหตุเป๋นปัจจัยข้อนึ่ง อันเป๋นไปเปื้อความได้ปัญญา ปัญญาเป๋นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ตี้ยังบ่ได้ เปื้อคือความยินดีขึ้นไป เปื้อความจ๋ำเริญบริบูรณ์แห่งปัญญา ปัญญาตี้ได้แล้ว ธรรมตังหลายแปดประก๋านมีอุปการะมาก ธรรมตังหลายแปดอย่างอันควรหื้อจ๋ำเริญ อันเป๋นอันใด คือว่าได้แก่อริยมรรคอันมีองค์แปด คือว่าได้แก่ความหันจอบ ความดำริจอบ วาจาจอบ ก๋านงานจอบ อาจีวะจอ บ พยายามจอบ และสติจอบ สมาธิจอบ ธรรมแปดตังประก๋านควรหื้อจ๋ำเริญแต๊ ธรรมตังหลายแปดตี้ควรสำแดงก๋ำหนดฮู้เป๋นอันใด ได้แก่โลกธรรมแปด คือว่าได้ลาภ ความเสื่อมลาภ และความได้ยศ ความเสื่อมยศ นินทาและสรรเสริญ สุข ทุกข์ ธรรมตังหลายแปดอย่างนี้ควรก๋ำหนดฮู้ และธรรมตังหลายแปดอย่างนี้ควรละเสียเป๋นอันใด คือว่าได้แก่มิจฉา ราคะมีความหันผิด ความดำริผิด และเจรจาผิด และก๋านงานผิด เลี้ยงจีวิตผิด พยายามผิด ระลึกผิด ตั้งใจ๋ผิด ธรรมตังหลายเหล่านี้ควรละแล ธรรมแปดประก๋านอันเป๋นไปในส่วนตังเสื่อมเป๋นอันใด คือได้แก่เหตุอันเป๋นไปเปื้อความขี้คร้านแปด คือว่า ก๋านงานเป๋นสิ่งตี้ภิกขุในธรรมวินัยตี้นี้เปิงกั๋นต๋าม เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า ก๋านงานเป๋นสิ่งตี้เราควรกั๋นต๋าม และแต่ว่าเมื่อเรา กั๋นต๋ามเซิ่งก๋านตังหลาย เราก็จักอิดเหนื่อยจ้างเต๊อะ เราจักนอนดีกว่า และนอนเสียก็ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อธรรมตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งในธรรมตี้ยังบ่แจ้ง อันนี้เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้ง แห่งความขี้คร้านข้อนึ่ง แถมข้อนึ่ง ก๋านงานตังหลายย่อมเป๋นสิ่งอันภิกขุตังหลายกั๋นต๋ามหื้อเสร็จแล้ว เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เราได้กั๋นต๋ามก๋านแล้ว แต่ว่าเมื่อเราเยียะอยู่กั๋นต๋ามความอิดเหนื่อยย่อมมี ย่อมจักมีจ้าง เราจักนอนเสีย และปรารภความเปียรเปื้อเถิงตี้อันตี้บ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งแก่นธรรมอันบ่แจ้ง อันนี้เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งความขี้คร้านข้อสอง แถมข้อนึ่ง ภิกขุตังหลายเมื่อเดินตางเขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เราจักเดินตาง แต่เมื่อเราเดินตางไปก๋ายและจิตอิดเหนื่อยจ้างเต๊อะ เราจักนอนเสีย บ่ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้อันบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่บรรลุ เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งใน ธรรมตี้ยังบ่แจ้ง อันนี้ก็เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งความขี้คร้านข้อตี้สาม แถมข้อนึ่ง อันนั้นหนตางอันตี้ควรจะเดินไปเถิงแล้ว ย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เราได้เดินตางมาเถิงแล้ว แต่ว่าเมื่อเราเดินตางไปอยู่ก๋าย ย่อมอิดเหนื่อยจ้างเต๊อะ เราจักนอนและนอนเสีย บ่ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งธรรมตี้ยังบ่แจ้ง อันนี้เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งความขี้คร้านข้อตี้สี่ อันนึ่ง และภิกขุจะเดินไป บิณฑบาตยังบ้าน หรือว่านิคมกาม บ่ได้โภชนะสัตว์อันเศร้าหมอง หรือผณีตบริบูรณ์นา ย่อมบ่พโยชนะ เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เราจะเดินไปบิณฑบาตยังบ้าน หรือนิคมกาม บ่ได้โภ ชนะอาหาร บ่ได้โภชนะอันเศร้าหมอง หรือว่าผณีตบริบูรณ์ บ่เป๋นพโยชนะ ก๋ายของเราอิดเหนื่อยแล้ว ก็บ่ควรแก่ก๋านจ้างเต๊อะ เราจักนอนแล้วก็นอนเสีย บ่ปรารภความเปียรเปื้อหื้อเถิงธรรมยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ ก็เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งธรรมก็ยังบ่แจ้ง อันนี้เป๋นตี้ตั้งแห่งความขี้คร้านข้อตี้ห้า แถมข้อนึ่งเล่า ภิกขุจะเดินไป บิณฑบาตยังบ้านกว่าบ้าน หรือว่านิคมกาม ได้โภชนะอันเศร้าหมอง หรือว่าผณีตบริบูรณ์นา พร้อมพโยชนะแล้ว เขากึ๊ดอย่างนี้ว่า เราจะเดินไปบิณฑบาตยังบ้าน หรือว่านิคมกาม ได้โภชนะอันเศร้าหมอง หรือว่าผณีตบริบูรณ์นา ก๋ายของเราก็ยังหนักเหมือนถั่วตองตี้เขาแจ่หมักไว้ในน้ำ บ่ควรแก่ก๋านงาน จ้างเต๊อะ เราจักนอนแล้ว และนอนเสีย บ่ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุแล เปื้อกั๋นต๋ามหื้อแจ้งเซิ่งธรรมอันบ่แจ้ง อันนี้เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งความขี้คร้านข้อตี้หก แถมข้อนึ่ง ภิกขุนั้นเป๋นเปียทิสะหน่อย ป้อยบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เปียทิอันเกิด อันใดเกิดแก่เฮาแล สมควรนอน จั้งเต๊อะ เฮาจักนอน แล้วก็นอนเสีย บ่ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อเถิงธรรมอันเป๋น ตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งในธรรมตี้ควรหื้อแจ้ง อันนี้เป๋นความขี้คร้านข้อตี้เจ็ด แถมข้อนึ่งเล่า ภิกขุละหายจากเปียทิแล้ว หายจากเปียทิยังบ่เมินนาน เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เฮาหายจากเปียทิ หายความ เป๋นผู้มีเปียทิแล้ว ยังบ่เมินนาน บ่เมินนาน ก๋ายของเฮามีก๋ำลังน้อย บ่ควรแก่ก๋านงานตังหลาย จั้งเต๊อะ เฮาจักนอน แล้วก็ลวดนอน บ่ปรารภความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้ยังบ่ได้ก๋านตำ อันนี้เป๋นเหตุหื้อตั้งแห่งความขี้คร้านข้อตี้แปด และธรรมตังหลายพวกนี้เป๋นไปในส่วนตังเสื่อม และธรรมแปดประก๋าน อันเป๋นไปในส่วนตังดี จ๋ำเริญเป๋นอันใด ได้แก่เหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งก๋านปรารภความเปียรแปดประก๋าน คือว่าก๋านงานเป๋นสิ่งตี้ภิกขุในธรรมวินัยนี้ควรก๋านตำ เขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า ก๋านงานแห่งเฮาเปิงก๋านตำ แต่ว่าเปื้อเฮา ก๋านตำก๋านงาน ความก๋านตำไว้ในใจ๋ เซิ่งกำสอนของพระปุทธเจ้า บ่ใจ้ของอันใดก๋านตำง่าย จั้งเต๊อะ เฮาจักปรารภความเปียรเปื้อหื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิงเตื้อ เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้ยังบ่ได้ก๋านตำหื้อแจ้ง เขาก็ปรารภความเปียรเปื้อเถิงธรรม ตี้ยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้ยังบ่ได้ก๋านตำหื้อแจ้ง อันนี้เป๋นเหตุเป๋นตี้ตั้งแห่งก๋านปรารภความเปียรข้อนึ่ง และแถมข้อนึ่ง อันก๋านงานภิกขุก๋านตำแล้ว นั้นเขาย่อมกึ๊ดอย่างนี้ว่า เฮาได้ก๋านตำก๋านงานเสร็จแล้ว แต่ก๋านก๋านตำก๋านของเฮามีอยู่ บ่อาจก๋านตำได้ไว้ในใจ๋ เซิ่งกำสอนของพระปุทธเจ้าตังหลาย จั้งเต๊อะ เฮาจักปรารภความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่ได้เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้ยังบ่ได้ ก๋านตำหื้อแจ้ง เขาปรารภความเปียรเปื้อเถิงธรรมอันเป๋นยังบ่เถิง เปื้อได้บรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้บ่ได้หื้อแจ้งนั้น อันนี้เป๋นเหตุตี้ตั้งแห่งก๋านปรารภความเปียรข้อนึ่ง และแถมข้อนึ่ง ภิกขุจะเดินตาง เขาย่อมกึ๊ดดังนี้ว่า เฮาจักเดินตาง เมื่อเฮาเดินตางไป ก๋านกะตำไว้ในใจ๋ เซิ่งกำสอนของพระปุทธเจ้าตังหลาย บ่ใจ้ว่าของกะตำอันง่าย จั้งเต๊อะ เฮาจักปรารภความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิงเตื้อ และเปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่เถิง เปื้อหื้อแจ้งเซิ่งธรรมอันบ่แจ้งเตื้อ และเขาก็ปรารภเซิ่งความเปียรเปื้อก๋านตำหื้อเถิง หื้อบรรลุ หื้อแจ้ง อันนี้หากเป๋นตี้ตั้งแห่งความปรารภความเปียร แถมข้อนึ่งเล่า หนตางอันภิกขุ จะเดินไปแล้ว เขาย่อมมาคะนิงว่า เฮาได้จะเดินตางมาแล้ว เปื้อเฮาจักจะเดินตางไปแทน เฮาย่อมบ่ก๋านตำไว้ในใจ๋ เซิ่งกำสอนของพระพุทธเจ้า เฮาก็จักปรารภเซิ่งความเปียรก่อนแล และเฮาก็ปรารภเซิ่งความเปียร เปื้อเถิงเซิ่งธรรมอันบ่เถิง เปื้อบรรลุเซิ่งธรรมอันบ่ได้บรรลุเตื้อ เปื้อก๋านตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมอันบ่แจ้ง ดังนี้ก็เป๋นเหตุแห่งก๋านปรารภความเปียรอันนึ่ง และแถมข้อนึ่งเล่า ภิกขุเตียวไป ปิณฑบาตในบ้านนิคมคาม บ่ได้เถิง บ่ได้เซิ่งโภชนะอันดีงาม ภัตติบริบูรณ์นาต๋ามต้องก๋าน เขาย่อมขันเองในใจ๋ดังนี้ว่า เฮาจะเดินไปปิณฑ บาต บ่ได้โภชนะอันเปิงใจ๋ ก๋ายเนื้อตั๋วแห่งเฮา และเบาควรแก่ก๋านงานตังหลายจะแล แล้วก็ผารภความเปียรเปื้อเถิงตี้ยังทางบ่เถิงเตื้อ เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุเตื้อ เปื้อกระตำหื้อแจ้ง เซิ่งธรรมตี้ยังบ่แจ้ง เขาก็ผารภความเปียรเปื้อเถิงธรรมตี้ยังบ่เถิง บ่บรรลุ บ่แจ้ง ดังนี้เป๋นเหตุ ก็เป๋นตี้ตั้งแห่งก๋านผารภความเปียรแล ข้อนึ่งเล่า ภิกขุเตียวไป ปิณฑบาตในบ้าน ได้โภชนะอันบ่เศร้าหมอง และเศร้าหมองต๋ามตี้ต้องก๋าน เขาย่อมขันเองเซิ่งในใจ๋ว่า เฮาไปปิณฑบาตได้อาหารเศร้าหมอง บ่เศร้าหมองต๋ามตี้ต้องก๋าน ก๋ายของเฮา ย่อมมีก๋ำลังควรแก่ก๋านงาน และเฮาควรกระตำเซิ่งความเปียร เปื้อเถิงธรรมยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อเถิง เปื้อกระตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมอันตี้บ่ได้แจ้ง และเขาก็มาผารภเซิ่งความเปียร เปื้อหื้อเถิงธรรม เปื้อหื้อบรรลุยังธรรม เปื้อหื้อแจ้งเซิ่งธรรม อันนี้ก็เป๋นเหตุเป๋นก๋านแห่งก๋านผารภความเปียร และแถมข้อนึ่งเล่า เปียธิเกิดขึ้นมีสักหน่อยแก่ภิกขุ เขาก็ย่อมกึ๊ดว่าดังนี้ เปียธิอันเล็กน้อยนี้เกิดขึ้นแก่เฮาแล้ว มันจักมีบังเกิดเป๋นอันนักแก่เฮาได้มา เฮาก็จักรีบกระตำเปียร เปื้อหื้อเถิงธรรมยังบ่เถิง เปื้อบรรลุธรรมเซิ่งบ่ได้บรรลุ เปื้อกระตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้บ่แจ้ง และเขาก็ผารภเซิ่งความเปียร เปื้อหื้อได้เถิงธรรมตี้ยังบ่เถิง และบรรลุธรรมตี้ยังบ่ได้บรรลุ เปื้อกระตำหื้อแจ้งเซิ่งธรรมตี้ยังบ่แจ้ง อันนี้ก็เป๋นเหตุตี้ตั้งแห่งก๋านผารภความเปียร และข้อนึ่งแถม ภิกขุตังหลาย หายจากเปียธิแล้ว หายจากความเป๋นผู้ทรงเปียธิยังบ่เมินนาน เขาย่อมขันเองในใจ๋ดังนี้ว่า เฮาหายจากเปียธิแล้ว หายจากทรงเปียธิยังบ่นานเต้าใด เปียธิโรคาก็ยังบังเกิดแก่เฮาได้ และเฮาควรจักผารภความเปียร เปื้อเถิงธรรมนั้น เปื้อเถิงธรรม อันบ่เถิงเตื้อ เปื้อบรรลุธรรมตี้บ่ได้บรรลุเตื้อแล เซิ่งธรรมตี้ยังบ่แจ้งหื้อได้แจ้ง เขาก็ผารภเร่งกระตำเปียร เปื้อหื้อเถิงธรรม เปื้อบรรลุธรรม เปื้อหื้อแจ้งเซิ่งธรรม อันนี้ก็เป๋นเหตุก๋านผารภ แห่งความเปียร และธรรมตังหลายตี้เป๋นไปในส่วนอันจ๋ำเริญธรรมแปดประก๋าน ตี้อันฮู้ได้ยากเป๋นอันได้จ๊า คือว่าได้แก่ กาละบ่ใจ้ ขณะบ่ใจ้ สมัย เปื้อก๋านตามเซิ่งพรหมจรรย์ คือว่าพระ ตถาคตะอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดมีในโลกนี้ พระพุทธเจ้าสำแดงธรรมอันเป๋นไปเปื้อความสงบ เปื้อปรินิพพานยังสัตว์ตังหลาย หื้อเถิงยังความตระหนักฮู้ยังธรรมอันพระพุทธ เจ้าได้ประกาศ แต่ว่าปุคคละตังหลาย เป๋นผู้เข้าสู่นรกเสียสันนี้สัน อันนี้เป๋นกาละบ่ใจ้ ขณะบ่ใจ้ สมัย เปื้ออันอยู่ก๋านตามเซิ่งพรหมจรรย์จะแล แถมข้อนึ่งเล่า พระตถา คตะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เกิดมาในโลกนี้ และได้สำแดงยังธรรมตังหลายเป๋นไปเปื้อความสงบ เปื้อปรินิพพาน แห่งสัตว์หื้อได้เถิงความตระหนักฮู้ในธรรมของพระตถาคตะได้ออกประกาศแล้ว แต่ว่าปุคคละตังหลาย ปล่อยก๋ำเนิดเกิดเป๋นสัตว์ติรัจฉานเสีย อันนี้เป๋นกาละบ่ใจ้สมัยะ เปื้ออยู่ก๋านตามพรหมจรรย์แลนา ข้อนึ่งเล่า พระพุทธเจ้าได้เกิดมาแล้วในโลกนี้ ได้ สำแดงธรรม เปื้อความสงบ เปื้อปรินิพพานยังสัตว์หื้อเถิงความตรัสฮู้ เป๋นธรรมอันตถาคตะได้ประกาศแล้ว และแต่ว่าปุคคละตังหลาย ปล่อยเอาก๋ำเนิดเข้าเถิงนิกะเถิงก๋า น เป๋นเปตวิสัยเสีย ย่อมบ่ใจ้กาละบ่ใจ้สมัยะ เปื้อจักอยู่ก๋านตามพรหมจรรย์แลนา แถมข้อนึ่งเล่า พระพุทธเจ้าได้เกิดมาในโลกนี้ ได้สำแดงธรรมเป๋นไปเปื้อความสงบ เปื้อปรินิพพาน ยังสัตว์หื้อได้เถิงความตรัสฮู้อันเป๋นธรรม พระพุทธเจ้าได้ประกาศแล้ว แต่ปุคคละเป๋นผู้เข้าเถิงเทพนิกาย คือว่ามีอายุยืนอย่างใดอย่างนึ่งเสีย อันนี้เป๋นกาละบ่ใจ้ กาละบ่ใจ้ยาม และบ่ใจ้ สมัยะ เปื้ออันจักอยู่ก๋านตามเซิ่งพรหมจรรย์แลนา แถมข้อนึ่งเล่า พระพุทธเจ้าได้เกิดมาแล้วในโลกนี้ พระพุทธเจ้าได้สำแดงธรรมเป๋นไปเปื้อความปรารภ เปื้อปรินิพพานแห่งสัตว์หื้อเถิงความตรัสฮู้ เป๋นธรรมอันพระพุทธเจ้าประกาศ แต่ว่าปุคคละผู้ เป๋นผู้รู้ เป๋นผู้เกิดแล้ว และในปัจจันตชนบท และเป๋นจาวมิลักขะอันบอดใบ้ เซิ่งบ่มีสติของหมู่เจ้าภิกขุ ภิกขุณี อุปาสกะ อุปาสิกา อันนี้เป๋นกาละบ่ใจ้ บ่ใจ้ยาม สมัยะ เปื้อก๋านตามเซิ่งพรหมจรรย์แลนา ข้อนึ่งเล่า พระตถาคตะได้เกิดมาในโลกนี้ พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรม อันเป๋นไปเปื้อความสงบ เปื้อเป๋นพระปรินิพพาน เป๋นธรรมอันพระพุทธเจ้าได้ประกาศแล้ว แต่ว่าปุคคละนี้ เป๋นผู้เกิดในมัชฌิมชนบทก็เขา หากเป๋นอารัญญะทิฏฐิ มีความหันผิดเป๋น ไปว่าตานตี้ปุคคละละเสียหื้อแล้ว บ่มีผละก๋านปู๋จา บ่มีผละก๋านเส้นสรวงบวงแต่ปู๋จา บ่มีผละวิบากของกรรมตี้ก๋านตามดีหรือจา บ่มีโลกนี้ บ่มีโลกหน้า บ่มีปิต๋ามารดาตังหลาย บ่มีกูล เหล่าสัตว์ตังหลาย ผู้ผุดเกิดขึ้นมาก็มีสมณพราหมณ์ ผู้ดีผู้ถูกจอบ ผู้ปฏิบัติโดยอันจอบ เซิ่งก๋านตามหื้อโลกและโลกหน้า หื้อแจ้งโดยปัญญาอันยิ่งแล้วประกาศหื้อโลกฮู้ และบ่มีในโลกนี้ อันนี้ก็หากเป๋นกาละ บ่ใจ้ยาม บ่ใจ้สมัยะเปื้อจักก๋านตามเซิ่งพรหมจรรย์แลนา ข้อนึ่งเล่า พระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้แล พระพุทธเจ้าก็หากสำแดงเซิ่งอันเป๋นไปโดยความปรารภเปื้อปรินิพพานแห่งสัตว์ตังหลาย หื้อเถิงเซิ่งความตรัสฮู้อันเป๋นธรรม และพระพุทธเจ้าประกาศแล้ว ส่วนว่าปุคคละนี้เป๋นผู้เกิดแล้วในมัชฌิม ชนบท แต่ว่าเขาเป๋นผู้ประหลาดบอดใบ้บ่ฮู้เถิงเซิ่งกำสอนอันเป๋นบุญแลบาปใด อันนี้เป๋นกาละบ่ใจ้สมัยะ เปื้อจักอยู่บำเพ็งพรหมจรรย์แลนา ดูราภิกขุตังหลาย ธรรม 8 ประก๋า น นี้ฮู้ได้ยากแลนา ธรรม 8 ประก๋านควรหื้อเกิดขึ้น เป๋นอันใด คือว่ามหาปุริสวิตก 8 คือว่าอันใด แก่ธรรมอันนี้เป๋นของผู้มีความอยากได้อันน้อย และบ่ใจ้ของผู้มีความอยาก ได้อันใหญ่ ธรรมอันนี้เป๋นของผู้สันโดษ บ่ใจ้ของผู้บ่สันโดษ ธรรมอันนี้เป๋นของผู้สงัด บ่ใจ้ของผู้ยินดีในก๋านคลุกคลี ธรรมอันนี้เป๋นของผู้ปรา รภความเปียร บ่ใจ้ของผู้เกียจคร้าน ธรรมอันนี้ของผู้เข้าไปตั้งสติไว้ บ่ใจ้ของผู้บ่มีสติลง ธรรมนี้เป๋นของผู้มีจิตตั้งมั่น บ่ใจ้ของผู้มีจิตบ่ตั้งมั่น ธรรมอันนี้เป๋นของผู้มี ปั๋ญญา บ่ใจ้ของผู้มีปั๋ญญาน้อย และธรรมเป๋นของผู้บ่มีธรรมเป๋นเครื่องหน่วงหื้อเนิ่นจ๊าเป๋นตี้มายินดี ผู้บ่ยินดีในธรรมเป๋นเครื่องหน่วงหื้อเนิ่นจ๊า บ่ใจ้ของผู้มีธรรมเป๋นเครื่องหน่วงหื้อเนิ่นจ๊าเป๋นธรรมตี้มายินดี ผู้ยินดีในธรรมอันเป๋นเครื่องหน่วงหื้อเนิ่นจ๊า ธรรมตังหลายแปดประก๋านควรหื้อเกิดขึ้น ธรรมแปดประก๋านนั้นควรฮู้ยิ่งเป๋นอันใด คือว่าได้แก่อภิภายตนะ เหตุอันเป๋นเครื่องข่มธรรมตี้เป๋นข้าศึกนั้นแล อารมณ์แปดประก๋าน คือว่าปุคคละผู้นึ่งมีความจ๋ำรูปภายใน หันรูปภายนอกน้อย มีความวรรณะงาม หรือมีวรรณะบ่งาม ก็ข่มรูปภายนอกเหล่านั้นเสีย มีความอย่างนี้ว่า เฮาได้หันรูปอยู่นี้ เป๋นอภิภายตนะ ปุคคละผู้นึ่งมีความจ๋ำรูปภายใน หันรูปภายนอกมีมาตี้มา มีวรรณะดี หรือว่ามีวรรณะอันบ่ดี ก็ข่มรูปภายนอกเหล่านั้นเสีย มีความอยู่อย่างนี้ว่า เฮาหันอยู่นั้น อันนี้เป๋นอภิภายตนะ ปุคคละผู้นึ่งมีความจ๋ำอรูปะ อรูปอันหันรูปภายนอกน้อย มีวรรณะอันดี หรือว่ามีวรรณะอันบ่ดี ก็หากข่มรูปภายนอกเสีย เหล่านั้นมีความจ๋ำได้ว่า เฮาฮู้หันอยู่นี้เป๋นอภิภายตนะแล ปุคคละผู้นึ่งมีจ๋ำรูปภายใน หันรูปภายนอกตี้เขี ยว มีสีอันเขียวเหมือนดั่งของเขียว มีแสงเขียวและดอกดั่งดอกผักตบตี้เขียว มีสีเขียวเหมือนดั่งของเขียว ตี้เสีย มีแสงเขียว หรือประดุจดั่งผ้าตี้มีในเมืองปาราณสี เมื่อเนื้อเกี้ยงตังสองด้านตี้เขียว และมีสีเขียวเหมือนดังของเขียว มีแสงเขียวดังนี้ ก็ข่มรูปภายนอกเหล่านั้นเสีย มีความจ๋ำอย่างนี้ เฮาฮู้หันอย่างนี้ เป๋นอภิภา ยตนะ ปุคคละผู้นึ่งมีความจ๋ำในรูปภายใน หันรูปภายนอกตี้เหลือง มีสีเหลืองเหมือนดังเหลือง มีสีเหลืองเหมือนดังดอกจ๋ำปีตี้เหลือง และมีสีเหลืองเหมือนของเหลือง มีแสงเหลือง ประดุจดังจะดังได้ในเมืองปาราณสี อันนี้ผิวเนื้อตังสอง บ้างก็มีเหลืองและมีสีเหลืองเหมือนของเหลือง มีแสงอันเหลืองดังนี้แล้ว ก็ข่มรูปภายนอกเหล่านั้นเสีย มีความอย่างนี้ว่า เฮาได้หันอยู่ในนี้ หากเป๋นของอภิภายตนะแลนา ปุคคละผู้นึ่งมีความฮู้ในความอรูปะ อรูปภายใน หันรูปภายนอกตี้แดง มีสีแดงเหมือนดังของแดง มีสีแดงเหมือนดังดอกชบา ตี้แดง มีสีแดงเหมือนดังของแดง มีแสงแดง หรือประดุจดังผ้าอันนี้ในเมืองปาราณสี มีเนื้อเกี้ยงตังสองป้าง มีสีแดง มีสีแดงและแดงเหมือนดังของแดง มีสีแดงดังนี้ ก็ข่มรูปภายนอกเหล่านั้นเสีย มีความจ๋ำอย่างนี้ว่า เฮาหันฮู้ หันฮู้แล้ว อันนี้หากเป๋นอภิภายตนะแลนา บุคคละผู้นึ่ง มีความจ๋ำรูปภายใน หันรูปภายนอกตี้ขาว มีสีขาวเหมือนดังของขาว มีแสงอันขาวดังดาว หมู่กองตี้ขาว มีสีขาวเหมือนดังของขาว มีแสงขาว หรือว่าบ่อั้นก็ดังผ้าในเมืองปาราณสี อันมีเนื้ออันเกี้ยงอันส่องใสปางงามมากนัก ก็มีสีขาวเหมือนของขาว มีแสงขาวดังนี้ ก็ข่มรูปภายนอกเสีย มีความจ๋ำอย่างนี้ เฮาหันรูปอันนี้ ก็หากเป๋นอภิภายตนะ ธรรมตังหลายแปดประก๋านเหล่านี้ ก็ควรฮู้ ธรรมแปดประก๋านตี้ควรกระตำหื้อแจ้งเป๋นอันใด คือได้แก่วิโมกข์แปด คือว่าผู้มีรูปย่อมหันรูป อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อนึ่ง และผู้นึ่งมีความสำคัญในอรูปภายใน หันรูปภายนอก อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อสอง และภิกขุน้อมไปใน ใจ๋ว่า สิ่งนี้งาม อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อตี้สาม เหตุได้ล่วงเสียซึ่งรูปและสัญญาโดยประก๋านตังมวล ปฏิฆะสัญญาดับไป เหตุบ่ใส่ใจ๋เถิงและ เถิงและนานัตตสัญญา ภิกขุเข้าเถิงอากาสานัญจายตนะ โดยพิจารณาว่าอากาศหาที่สุดบ่ได้ดังนี้ อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อตี้สี่แลนา โดยเหตุล่วงแล้ว อากาสานัญจายตนะโดยประก๋านตังหลาย ภิกขุเข้าเถิงวิญญาณัญจายตนะโดยพิจารณาว่าวิญญาณหาตี้สุดบ่ได้ดังนี้อยู่ อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อตี้ห้า โดยล่วงเสีย ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประก๋านตังหลาย ภิกขุเข้าเถิงอากิญจัญญายตนะอันพิจารณาบ่มีสังสักเล็กน้อยดังเลือดังนี้อยู่ อันนี้ก็เป๋นวิโมกข์ ข้อตี้แปดแลนา โดยเหตุล่วงแล้วซึ่งอากิญจัญญายตนะโดยประก๋านตังหลาย ภิกขุเข้าเถิงยังเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันนี้เป๋นอันวิโมกข์ข้อตี้เจ็ด อันล่วงเสียแล้วซึ่งเนว สัญญานาสัญญายตนะโดยประก๋านต่างๆ ภิกขุเข้าเถิงสัญญาเวทยิตนิโรธ อันนี้เป๋นวิโมกข์ข้อแปดแลนา ธรรมแปดประก๋านเหล่านี้ควรกระตำหื้อแจ้ง ธรรมตัง 80 นี้เป๋นของจริงแต๊แน่นอน บ่ผิด บ่เป๋นอย่างอื่น และพระตถาคตาได้ตรัสฮู้ยิ่งแล้วโดยชอบแลนา กิริยาอันกล่าวยังทสุตตรสูตรผูกถ้วนสาม ก็บังคมสมแลสะเด็จ